Ssalam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, wayi d Musa Mɛuci i wen-d-issawalen, i wakken ara nkemmel amecwar i d-newwi f wawalen n tmaziɣt ikecmen ɣer tutlayin tiberraniyin. Ili-ken did-neɣ kra kan akka n teswiɛt, ad d-nuɣal. Di tazwara ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzis abonné, ad tekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ lɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tekkim, d winna i d j'aime. Tis rebɛa, taneggarut, ad tafem amkan anada ad tarum lkumantir-nwen, u ad tekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ lɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen tikkelt nniḍnin i wakken ara d-nkemmel deg umecwar-nneɣ i d-newwi f wawalen imaziɣen ikecmen ɣer tutlayin tiberraniyin. Neǧǧa-tt deg uvidyu iɛeddan f wawalen imaziɣen ikecmen ɣer tlatinit. Talatinit, akken tɛelmem, d tin i d tutlayt tunṣibt n tmurt n Ṛṛuman. Yeɛni d tinna i d lluɣa n Ṛṛuman deg lweqt-nni. Ṛṛuman deg lweqt-nni ulac widak iqewwan akteṛ-nsen, steɛmren merra l'Europe akked l'Afrique du Nord d tmura usamar alemmas. Nezmer ad d-nini talatinit deg lweqt-is am n tnegnizit tura. D nettat i iqewwan akk deg ddunit. Ihi, Imaziɣen, mbeɛd mi llan ddaw leɛnaya n Ṛṛuman, asmi ɣ-steɛmren, ttarun s tlatinit ayini, u xilla deg-sen skecmen awalen n tmaziɣt ɣer tlatinit. Nebder-d amedya, nenna-d Apulius, Tertullianus, Corippus, xilla wawalen i sxedmen n tmaziɣt gar-nsen deg idlisen-nsen, qqimen ttneṣṣlen deg tlatinit. Lemmi i tenger tutlayt-ay talatinit tura deg zzman-ayi ulac, ur tettwaxdam ara. Lameɛna ffɣent-d kra n tutlayin zzis am tespenyulit, tafransist, taṭelyant, tapuṛtugit, tiyakkit d issis n tlatinit. Ihi, akken i d-ffɣent seg tlatinit, ṣafi mazal wertent-d ameslay-nni n tmaziɣt ikecmen deg zzman asmi tqewwa. Mi ara d-neddem amedya deg tutlayin-ayi, taspenyulit. Taspenyulit, akken i d-iqqar yiwen umaru aspenyuli, Federico Corriente, ikteb-d yiwen wedlis isemma-yas Imaziɣen deg Landalus. Nenna-d yakan Imaziɣen kecmen ɣer Spenyul, d nuni i yeskecmen lislam ɣer dinna, qqimen tmanya n leqrun, ǧǧan-d later d ameqqran deg tutlayt, deg yidles, deg tsertit, deg likunumi, deg kra yellan. Iqqar-d umaru-ayi, xilla i wawalen n tmaziɣt i d-ikecmen ɣer tespenyult tura, ssebba d ayen i d-uran imusnawen i yuran s taɛrabt. Surtout imeslayen iqqnen ɣer imɣan, ayen d-ittemɣayen deg lqaɛa, neɣ ɣer llebsa, neɣ ɣer lmakla, neɣ ɣer ṣṣlaḥ. Lemmi d asmi i d-ffɣen 1492, asmi teɣli temdint imi qqaren Grenade, Ɣernaṭa. Awalen-ayi ikecmen akka ɣer tespenyult, uran-tent-id imura neɣ imusnawen imselmen yellan deg lweqt-nni, akka am Ibn Lbayṭar, d amusnaw n wayen yeɛnan imɣan, yeǧǧa-d adlis imechuren nezzeh, isemma-yas Lǧamiɛ li Mufradat Ladwiya Wal Aɣdiya. Illa daɣen umusnaw nniḍnin imi qqaren Ibn Lǧezzar, d wayi i d apidyaṭr amezwar merra deg umezruy, d amaziɣ Ibn Lǧezzar-ayi. D yiwen n umusnaw nniḍnin, d afiluẓuf, d uday, laṣel-is d uday deg Spenyul, iɛac deg Landalus, qqaren-as Ibn Maymun. Ihi, ayen i d-uran akka-yini, neqlen-tt-id les Espagnols asmi tṛeǧmen-d les sciences. Les Espagnols, deg mi i yessufɣen imselmen, tṛeǧmen-d ayen illan inefɛihen deg la science. Deg Lispan mbeɛd kecmen imir d asawen ɣer Fransa, kecmen ɣer tpuṛtugit, d lǧiran n Lispan, akk d tṭelyant. Ihi, yenna-d azal 14 yismawen n teḥcicin, yimɣan, deg tespenyult tura laṣel-nsen deg tmaziɣt. Amedya, yiwet n teḥcict imi qqaren tagerninnuyt, s tespenyult tura isem-is tagarnina, iban akken yeɛni deg tmaziɣt. Ammas imi qquren s tmaziɣt, s tespenyult tura qqaren-as masmakura, temcabah yeɛni. Tasemmunt, akken daɣen s tespenyult i t-id-qqaren, tasemmunt, awermi, azezzu, tigendest, yeɛni wi akk d ismawen n teḥcicin deg tespenyult, kksen-tent-id deg tmaziɣt, ad iqelleb yiwen deg dictionnaire ad yaf. Ma yella deg imuduren, deg lḥayawanat, illa aglal, s taɛrabt n Lezzayer, ddarǧa, qqaren-as lweɣlal, neqqar-it lɛarus. Aglal s tespenyult, ikkes-d deg tmaziɣt. Yiwen ṣṣenf warẓaẓen daɣen, akka isem-is s tespenyult, raẓ ṭebbal. Tissist, s tmaziɣt, s teqbaylit neqqar tissist. Deg tspanyult daɣen akka isem-is tissist. Ma illa deg wayen yeɛnan llebsa, illa wayen imi qqaren muzura, ikkes-d deg umzur. Illa uherkus, espadrila, tikra, tiqra. Illa daɣen deg ṣṣlaḥ mi qqaren gargiya, neqqar s teqbaylit, s tmaziɣt tagargiṭ. D yiwet n ccɣel n tjenwitt akka, d takemlant. Illa daɣen yiwet n lḥaǧa n ṣṣlaḥ imi qqaren s tspanyult gorguz, gargiya, tragasit, agzal. Ibder-d daɣen umnadi amẓabi Ɛebderreḥman Ḥewwac, inna-d tagnizit akked tegrigit, yeɛni lluɣa n ligrek, nnak d timerkantiyin s wawalen n tmaziɣt. D acu ur d-ibdir ara exact d acu n wyan wawalen-ayini. Illa daɣen-nni yiwen umaru umnadi, d alubnani, qqaren-as Aḥmed Faris Ccedyaq, imeslay-d f tutlayt n Malṭa. Imalṭiyen-ayi daɣen qerreb ahna n yir Ṭṭelyan d Tunes. D usren mliḥ, mliḥ imezdaɣ n Tunes, d Lezzayer, d Lmerruk, yerna qerrben-aɣ daɣen d lǧiran. Inna-k tutlayt-nsen zzi-s azal n 10 000 n wawalen n taɛrabt l'Afrique du Nord, yeɛni n Tefriqt Ugafa. Mebla ccek, xilla wawalen n tmaziɣt i ixelṭen deg taɛrabt-ayi n ddarǧa l'Afrique du Nord, xelṭen daɣen deg tutlayt-ayi imalṭiyen. Amedya, qqaren s tmalṭit daɣen fekruna. Lukan ad iruḥ tura yiwen ɣer Google traduction, ad ixtir tutlayt n Malṭa, fekruna, d abufekran s tmaziɣt. Ad yaf daɣen trufel. Trufel daɣen ikkes deg trefas, d yiwet n tɣawsa i d-ittemɣayen deg lqaɛa daɣen, tettwaččay, tettnuz, ɣlayet, meḥsub qrib am aksum, neɣ d akter i teswa. Mi qqaren terfas. Qqaren daɣen imalṭiyen gerẓuma. Gerẓuma ikkes deg tgerjumt. Tagerjumt deg taɣect. Seqsi. Seqsi-yi-d, ad isseqsi. Aseqsi, awal i useqsi deg tmaziɣt. Qqaren-t daɣen s tmalṭit. Qqaren daɣen imalṭiyen qirniṭ. Qirniṭ d isem amaziɣ, d yiwen umudur ittɛic deg lebḥer, yesɛa iɛejjaren, imi qqaren l-uxṭubut. Ihi fkiɣ-d kra kan akka imedyaten f wawal n tmaziɣt i ikecmen ɣer tespenyulit. Wi bɣan ad yissin akter, ufan ad ixdem la recherche, abrid ildi i wi bɣan ad inadi fell-asen. Imi ara d-nuɣal ɣer tutlayt tafransist, illa yiwen umaru d azzayri, Ṣaleḥ Gemric, lǧiha-yi n ccerq, Sug Ahras neɣ leɛma ẓriɣ anida exact, yura-d adlis-ayi, Dictionnaire des mots français d'origine arabe. Yeɛni awalen n trumit, n tefransist, laṣel-nsen n taɛrabt. Umbeɛd wayi, xilla n wawalen-nni i yeḥseb akken netta n taɛrabt, laṣel-nsen daɣen n tmaziɣt, mačči n taɛrabt. Ixtar-d awalen n lfuṣḥa, d kra n wawalen n ddarǧa, iḥseb-iten daɣen n taɛrabt, kecmen ɣer tefransist, netta dɣa deg ddarǧa-nni llan xilla n wawalen n tmaziɣt. Ad d-fkeɣ kan kra imedyaten. Tangerine. Tangerine d yiwen n ṣṣenf n ččina, lmandarina, mettlen-tt ɣer Ṭanja, qqaren-as tangerine. Ṭanja-ayi d isem amaziɣ, d isem n temdint, d tamaziɣt. Yella daɣen wawal imi qqaren barud. Barud-ayi d lbarud, ikcem ɣer tefransist daɣen-nni. Llan wid i d-iqqaren n taɛrabt, mi lketra malen belli ɣer tmaziɣt, qqaren-d n tmaziɣt n tama wadda n Lmerruk, n ccluḥ, icelḥiyen. Bgayet, Bjaya, tettwaḥerref iqqel Buji, surtout asmi illa mechuṛet deg ṣṣenɛa winat n ccmaɛ, qqaren-as tamdint n ccmaɛ, Buji. Mi ccmaɛ s tefransist d'origine, mačči Buji i isem, isem n Naṭnin. Meɛna semman-as Buji, ɣ isem n Bgayet, d tamdint illan mechuṛet deg lweqt-is, deg ṣṣenɛa-yi n ccmaɛ. Ddmen-tt daɣen les Espagnols d les Italiens ɣer tutlayt-nsen, daɣen qqaren-as Buji. D aya i d-swejdeɣ deg tvidyut n tikkelt-ayi. Ayen i yura, ncallah, ad t-id-nkemmel deg tvidyut i d-iteddun. Ili-ken did-neɣ, tanemmirt-nnun, ar timlilit. Di tazwara, ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzi-s abonné, ad tekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut, ad d-iffeɣ lɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tekkim, d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anada ad tarum lkumantir-nwen, wa tekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, wa d-iffeɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen.